ཡ་ཇུ་ལེ། ཨིན་ན་ཉེ་རང་དྲི་བ་མ་ལྡེ་མོ་ཞིག་བོར་རེ་མཛད་དེ་རག་ཨིན་ན་དྲི་བ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་འཇིག་རྟེན་ནང་འབྲེལ་ཏེ་དྲི་བ་རག་ཧ་ལེ། ད་ཨི་ཙོགས་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ལེ། ཉེ་རང་དྲི་བ་བོ་ལྡེམ་པེ་ཁོ་རང་དྲི་བ་མ་རྒྱལ་ལ་ཨིན་ནོག་ཕན་ཐོགས་ཅན་ཨིན་ནོག་ལ། ཨི་དྲི་བ་བོ་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ད་ནི་མི་མང་པོ་ཞིག་ག་ཡ་དོགས་པ་སེལ་ཅེས་སོང་པ་སང་ཡང་ད་མི་ཆུན་ཅིག་ཟ་ནེ་ཚང་མས་འཇིག་རྟེན་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཁན་བོ་ཚང་མས་ཅིག་ནམ་ཅོག་ན་ཚོར་རེ་འདུག་པ་སང་ད་ཁོ་རང་སེམས་མེད་ན་ཅི་ཤར་ཁན་བོ་ཀ་ཕྱོགས་ཤིག་ནེ་ང་ལ་ཚོར་རེ་ཡོད་ན་ཀ་ཕྱོགས་ཤིག་ནེ་མི་གུན་ནེ་མ་ཀོ་ལད་ན་ཡང་དེ་ཟུག་ཅིག་མ་ནེ་ཐུགས་བསམ་ནམ་རྒྱུན་ནེ་ མ་ས་ལ་ལུས་ཆ་ཅེས་སི་འཇིགས་སྣང་ཡིན་ནོག་སོང་བ་ལེ། ད་དེ་ལུས་ན་འཇིགས་སྣང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ན་མཉམ་པོ། ང་ཏང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་དང་པོ་གསུང་ཟ་ནེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་ཆོས་དང་པོ་གསུང་ཟ་ནེ་ད་སྡུག་བསྔལ་ཧ་ལ་ང་ཏང་སྐྱིད་པོ་མི་ཡོང་ཅེས་ད་སྡུག་བསྔལ་ལེགས་བདེན་པ་ཟེར་ཏེ་ད་སོང་བ་ལེ། ད་སྡུག་བསྔལ་བོ་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་གསུངས་ཀྱག་ལེ། ཅི་ཡ་ཞུ་ན་འཁོར་བའི་ནང་ཡོད་ཁན་ནི་འདུག་ག་ལེ། དག་ས་ང་ཏང་ཨི་འཛམ་གླིང་ཀ་ཡོད་ཁན་ནི་སེམས་ཅན་ཕལ་པ་གུན་ནི་ཨི་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཅི་ཨིན་འདུག་ག་ལེ། སྡུག་བསྔལ་བོ་སལ་པོ་ཞིག་ཧ་མ་གོ། ཉོན་མོངས་ཟེར་ཁན་བོ་ཧ་མ་གོ་འདུག་ག་འོ་ད་ཁོང་ཁྲོ་ཟེར་ཁན་ནང་འདོད་ཆགས་ཟེར་ཁན་ནང་ང་རྒྱལ་ཟེར་ཁན་ནང་ད་དེ་གུན་ནི་རང་བཞིན་བོ་རྒྱལ་ལ་ཅོ་ཞིག་ཅོས་ཏེ་ཧ་མ་གོ་པ་སང་། དེ་ནེ་དེ་གུན་ང་ཏང་མེད་ཁན་ཅོ་ཁན་ནི་ཉན་ནན་མ་ནོག་ག་དཔེར་ན་ང་ཏང་ལྡ་ཏང་མི་རོ་ལེ། ལྡ་ཏང་ཟ་ནེ་ལྡ་ཏང་ས་བེན་བོ་མིག་གི་མ་ཐོང་ཁན་ཅིག་ཨིན་ན། ད་ལྡ་ཏང་ཚང་མ་ཞིག་དུག་སུ་ཀྱག་ལྡ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཀྱག་གཞུ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཀྱག་ད་ལྡ་ཏང་ཀྱག་ལྡ་ཏང་ན་མི་ད་མི་ཞིག་ཡོད་ན་ད་མི་བོ་ད་མིག་ག་སྐྱོན་ནི་ད་ཁོ་མིག་རྒྱལ་ལ་ཅོས་ཏེ་ཐོང་ང་མེད་ན། མིག་ཟ་མ་ཟི་མི་ཞིག་མ་ནེ་ཐོང་ང་མེད་ན། ཡང་ཁོ་མིག་འཁྲུལ་ཏེ་པེ་ཨ་ངོ་ཆོ་ག་བེན་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཨི་ངོ་ཆོ་ག་བེན་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཟ་བ་ཟུ་བེ་ཞིག་ད་མེད་ན་མགོ་འཁོར་ཟ་ནེ་ཨ་ངོ་ཡོང་བ་ཆ་བ་ཆོ་བེ་ཆ་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཟུག་ཅིག་སོང་སྟེ་མ་ནེ་མ་ཐོང་ཁན་ཅིག་ན་ད་ཁོ་ཡང་ན་ཁོ་བེན་མ་ནེ་ཐོང་ང་མེད་ད་མིག་ནེ། དེ་ནེ་ད་ཁོ་ལྡ་ཁུ་དུད་ན་འཇིགས་སྣང་ཡིན་ནོག་ག་ཊར་གེཊ་པོ་ཡང་ན་བེན་བོ་ལྡ་མ་ཏང་ལྡ་བོ་ཨི་ངོ་ཆོ་ག་ང་ཏང་མི་ཡོད་ས་ཏང་སྲིད་པ་ནོག་ག་སོང་པ་སང་འོ་དེ་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ང་ཏང་ད་བེན་བོ་རྒྱལ་ལ་ཅོས་ཏེ་ཐོང་ན་དེ་ནེ་ཁོ་དེ་ཆོ་ག་ལྡ་ཏང་དུག་ན་ཁོ་ཐེངས་མ་གཅིག་མ་ན་ཐེངས་མ་གཅིག་ང་ཏང་ཕོག་ག་ནོག་ག་བེན་ཁོ་རང་བོ། འོ་དེ་ཙོགས་སོང་པ་སང་ད་བེན་ཙ་གེ་ཅི་ཞུ་བ་ནང་འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཡ་ད་ཉེ་རང་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ཞུ་ཁན་ཉོན་མོངས་ཞུ་ཁན་འཁོར་བ་ཞུ་ཁན་འོ་ད་ཨི་འཇིག་རྟེན་ཞུ་ཁན་འོ་ཨི་གུན་ང་ཏང་དཔེར་ན་དེ་ན་ཙོགས་ལ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ཁོང་ཁྲོ་ང་རྒྱལ་འགྲན་སེམས་འོ་དེ་གུན་ཅི་ཨིན་ཞུ་ཁན་འོ་དེ་གུན་ནི་རང་བཞིན་བོ་རྒྱལ་ལ་ཅོས་ཏེ་ཧ་གོ་ཤེས་པོ་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ལེ། གཞན་ཁོ་རང་ཅིག་སེམས་མེད་ནའང་ཁོ་ཅི་སྐྱེ་ནའང་ད་ཁོང་ཁྲོ་ཙོག་པོ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་ཚང་མས་ཨིན་ནོག་ཁོང་ཁྲོ་ཙོག་པོ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ནོག་ང་རྒྱལ་ཙོག་པོ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ཚང་མས་ང་རྒྱལ་ཙོག་པོ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ནོག་འདུག་ག་ཡང་ང་ཏང་ཚིག་ཅེས་པོ་ཙོག་པོ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་ཚང་མས་ཨིན་ནོག་ཟེར་ནོག་ད་དེ་བོ་སལ་པོ་ཞིག་ཅོས་ཏེ་ཧ་གོ་ན་འོ་ད་ཁོང་ཁྲོ་ཅི་ཨིན་ང་རྒྱལ་ཅི་ཨིན་ འཁོར་བ་ཅི་ཨིན་འདུག་ག་འཁོར་བའི་བདེ་བ་ཅི་ཨིན་དེ་ཟུག་གུན་སལ་པོ་ཧ་གོ་ན་དེ་བོ་མེད་ཁན་ཅོ་ཅེས་པོའང་མ་ཧྲན་ཏེ་ལ་མོ་ཆ་ནོག་སྐྱོད་པ་སང་ཉེ་རང་ཨི་དྲི་བ་བོ་ཉེ་མ་ཧྲན་ཏེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་བ་ཉེ་རང་དྲི་བ་བོ་མ་ལྡེ་མོ་དྲིས་མཛད་དེ་ནོག་སོང་ང་ལེ། ད་ང་ཏང་འོ་ན་ད་འཇིག་རྟེན་ཞུ་ཁན་བོ་ཅི་ཡ་ཞུ་རུ་ཞུ་བ་ནང་མཉམ་པོ་སྤྱི་བཏང་ནེ་འཇིག་ཟེར་ཁན་བོ་ང་ཏང་མེད་ཁན་ཆ་ཅེས་ལ་ཡང་གོ་བ་ནོག་འཇིག་ཟེར་ཁན་བོ་ཞིག་ཆ་ཅེས་ལ་ཡང་གོ་བ་ནོག་འདུག་ག་འོ་དེ་ཟུག་གི་ནོག་ཞིག་ཆ་ཅེས་ང་ཏང་དཔེར་ན་ཁང་པ་ང་ཏང་ཁང་པ་ཞིག་ཙོགས་ཟེར་མི་རོ་ལེ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ཁང་པ་ཀི་ཅིག་ཀི་ཅིག་ག་ང་ཏང་ཀ་ཅིག་ཀ་ཅིག་ག་འཇིག་ག་ནོག་ཁོ་ཅི་ནང་ཁོ་པ་དུག་སྟངས་ཅི་ཞིག་མེད་དེ་ནོག་ག་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་འཇིག་སྟེ་འཇིག་སྟེ་ཆ་ཁན་འོ་དེ་ནོག་ལེ། ཡང་སྤྱི་བཏང་ནེ་འཇིག་ཟེར་ཁན་བོ་མེད་ཁན་ཆ་ཅེས་ལའང་གོ་བ་ནོག་སོང་ང་ལེ། ཡང་འཇིག་ཟེར་ཅེས་པོ་ང་ཏང་ཞིག་སྟེ་ང་ཏང་ཆ་ན་ཡང་ན་ཉམས་ཏེ་ཆ་ན་ཉམས་ཏེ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 ་ཆ་ན་ཡང་འཇིག་ཟེར་ཁན་ཅིག་གོ་རྒྱུ་ཡོད་ཀྱག་སོང་ང་ལེ། འོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ནོག་ད་རྟེན་ཞུ་ཁན་བོ་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཁན་ནི་རྟེན་ཟེར་ཁན་བོ་ད་དེ་ཟུག་ཅ་ལག་ཅིག་ཀ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཞིག་སྟེ་ཆ་ཁན་ཅིག་ག་རྟེན་ན་ འདུག་ག་ལེ། དེ་ཟུག་ཁོ་རང་ད་ང་ཏང་ཞིག་སྟེ་ཆ་ཁན་ནི་ཅ་ལག་ཅིག་ག་རྟེན་ཏེ་ཡོད་ན་འོ་དེ་ཅ་ལག་པོ་ཞིག་སྟེ་ཆ་ཁན་ནི་རྟེན་བོ་གྱུར་ཏེ་ནོག་སོང་ང་ལེ། ད་ང་ཏང་ལྟེ་བ་རྟེན་ན་ང་ཏང་ལྟེ་བ་རྟེན་ཁན་བོ་གྱུར་ཏེ་ནོག་སོང་ང་ལེ། ད་དཔེར་ན་ཨི་ཟུག་ཟེར་ན། ད་ཨི་ཟུག་ཟེར་ན་ལྟོས་སེ། དཔེར་ན་ལྕང་མ་ཞིག་ཡོད་ན། ལྕང་མ་བོའི་ད་ཡལ་ག་བོ་ཨི་ཟུག་སྐྱེས་སོ། ད་དཔེ་ལྕང་མ་བོ་པ་དཔེ་ཁོ་སངས་རྒྱས་བྱང་ཆུབ་ལྗོན་ཤིང་། ག་ལྕང་མའི་ཡོག་ག་སངས་རྒྱས་སངས་རྒྱས་ས་བྱང་ཆུབ་ལྗོན་ཤིང་དེ་བོའི་ང་ཏང་ས་བོན་ཅིག་དེ་ན་ལྕང་མའི་ས་བོན་ཅིག་ཁྱོངས་སེ་ལ་དྭགས་ཙོགས་ཤིག་ག་བཙུགས་སེ་ཡོད་ན། ད་དེ་བོའི་ང་ཏང་དེ་བོའི་ཡལ་ག་ཨི་ཟུག་གི་སྐྱེས་ཏེ་ཆ་ཏེ་ཡག་སོང་ང་ལེ། ཡལ་ག་ཨི་ཟུག་གི་སྐྱེས་ཏེ་ཆ་ནང་ཏེ་ཡལ་ག་བོ་ཚང་མ་ད་ཡལ་ག་བོ་ཆག་སྟེ་ཡོད་ཆ་ཏེ་ཡག་ད་ཡལ་ག་ལྕིན་ཏེ་སོང་པ་སང་ཨ་ནི་ཐག་རིང་ཆ་ནང་ཆག་སྟེ་ཆ་ཏེ་ཡག །ད་ཏེ་བོ་ལྕང་མ་བོ་མ་རྩ་ཅན་སོང་པ་སང་ཏེ་ཡལ་ག་ཡོགས་སེ་ཆག་སྟེ་ཆ་མ་བཅུག་ག་ཏེ་བོ་ཡོག་ནེ་ང་ད་རྡུང་མ་བཏང་སྟེ་ཀ་ཙོགས་ལ་བཏང་སྟེ་ང་ད་ཏེ་ཡལ་ག་བོ་བརྟེན་ཏེ་བོར་ཏེ་ཡག་ལ་སོང་ཨ། ད་ཏེ་རྡུང་མ་བོ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་མེད་ཀྱག །ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་རྡུང་མ་བོ་སྤེར་ན་ང་ཏང་ལྕགས་ཀ་བཅོས་ཏེ་ཨིན་ན་ཡང་ལྕགས་ཀ་ང་ཏང་རྩ་ཡོངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ད་ཆར་པ་ཕོག་ཉི་མ་ཕོག་ཟེར་ན་རྩ་ཡོངས་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོ་རང་ཁོ་འཇིགས་ཏེ་ཆ་ཀྱག་ལེ། ད་ཁོ་མ་ནེ་བརྟན་པོ་ཞིག་མེད། ད་ཁོ་ཆག་སྟེ་ཆ་ཀྱག་ཏེ་བརྟེན་ཀ་བ་ཙོགས་པོ། ཀ་བ་ཙོགས་པོ་བརྟེན་ཏེ་ཆ་ནང་ཀ་བ་ཙོགས་པོ་སུ་བརྟེན་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཡལ་ག་བོ་ལྕགས་པོ་བརྟེན་ཏེ་འདུག་ག །ལྕགས་པོ་འཇིགས་ཏེ་འཇིགས་ཏེ་ཡང་ན་འཇིགས་ཏེ་ཆ་ན་ཉམ་པོ་ད་ལྕགས་པོ་འོ་ཏེ་འཇིགས་ཁན་ནི་རྟེན་པོ་གྱུར་ཏེ་ནོག །ཡལ་ག་བོ་ཏེ་བ་བརྟེན་ཁན་བོ་གྱུར་ཏེ་ནོག་སོང་ལེ། ད་སྤྱི་བཏང་ནེ་འོ་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ནོག་ཚིག་ཁོ་རང་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཆ་ན། ད་ཨིན་ཨི་བེ་ན་ཆགས་པའི་སྒོ་ནེ་ན་འཇིག་རྟེན་ཞུ་ཁན་བོ་ཅི་ཞུ་ནོག་ཞུ་ན་ཉམ་པོ། སྤེར་ན་ང་ཏང་ད་ཀ་ཟུག་ཅིག་ག་ཞུ་ཆོག་ཟེར་ན། སི་མེན་ནི་འདུག་ག་ལེ། སི་མེན་ཆེན་མོ་ཞིག་ག་ང་ལ་སི་མེན་ནི་པེ་ཨི་ཟུག་ཅོས་སོ་ཀྱག་བཞུགས་ཁྲི་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ག །སི་མེན་ནི་པླེཊ་ཕོམ་ཡང་ན་སི་མེན་ནི་བཞུགས་ཁྲི་ཙོགས་ཆེན་མོ་ཞིག་ཅོས་སོ་ཀྱག །ཏེ་ཁ་ཐོག་ག་གསེར་རི་སྐུ་ཆེན་མོ་ཞིག་བཞེངས་སོ་ཀྱག །ཨིན་ཅེས་པོ་ཁོ་རང་པོ་གསེར་རི་ནོག་ལེ། གསེར་རི་སྐུ་འདུག་ག །ཡང་ན་སྐུ་བོ་ཌའི་མོན་ཙོགས་སི་སྐུ་ཨིན་ཀྱག་མ་ནེ་སྐུ་མ་ནེ་ཧྲན་ཏེ། སྐུ་མ་ནེ་དྲག་པོ་འདུག་ག །མ་ནེ་ཁོ་རང་ཞིག་མི་ཐུབ་ཅེས་མ་ནེ་སྐུ་མ་ནེ་ཆེན་མོ་ཞིག་བཞེངས་སོ་ཀྱག །བཞེངས་སོ་ཀྱག་ཏེ་ཅི་ཁ་ཐོག་ག་བཞེངས་སོ་ཀྱག་ཟེར་ན་སི་མེན་ནི་ཁ་ཐོག་ག་བཞེངས་སོ་ཀྱག །ད་སི་མེན་བོ་མང་པོ་ཞིག་འདུག་མ་འདུག་པ་སང་ལོ་ མང་པོ་ཚོ་ན་ལོ་ 80 90 ལོ་ 100 ཞིག་ནེ་ཁོ་རང་སི་མེན་བོ་ཆག་ནོག་ལེ། སི་མེན་ནི་ལའིཕ་པོ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་མ་ནེ་ཡོང་ང་མ་ནོག །སི་མེན་ནི་ཁོ་རང་ཚད་ཙོགས་པོ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་མ་ནེ་ཡོང་ང་མ་ནོག །སོང་པ་སང་སི་མེན་བོ་ཁ་ཐོག་ག་སྐུ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་བཞེངས་སོ་ཡོད་པ་སང་སྐུ་ཙམ་ཞིག་ཧྲན་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་སྐུའི་རྟེན་ཅེས་པོ་སུ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཡོག་ག་སི་མེན་ན་བརྟེན་ཏེ་ནོག་ཟེར་བ་ལ་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ན་བརྟེན། ད་སི་མེན་བོ་ལོ་ 100 ལྟིང་ནེ་འཇིག་ག་ནོག་པ། སོང་པ་སང་སྐུ་བོ་ད་མ་ནེ་ཁོ་རང་ལོ་ 1000 ཁོ་རང་ན་ཤེས་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་ཨིན་ན་ཡང་སྐུ་བོ་བརྟེན་ས་བོ་འདུག་ག་ལེ། བརྟེན་ས་བོ་ཁོ་རང་འཇིག་ཆ་ཁན་ཅིག་ལོ་ 100 ནེ་འཇིག་ག་ཀྱག་ལེ། སོང་པ་སང་འཇིག་ཆ་ཁན་ནི་ཞིག་ག་བརྟེན་ཏེ་ཡོད་ཁན་བོ་ཟེར་ཏེ་ནོག་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཁན་བོ་སོང་ཨ། ད་འོ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ད་དོན་དག་ནེ་ཆོས་སྒོ་ནེ་ན་ཅི་ཞུས་སོ་ཀྱག་ཞུ་ན་ཉམ་པོ། ང་ཏང་སེམས་ཅན་ནི་ཀ་ད་འཁོར་བའི་ནང་ཡོད་ཁན་ནི་འདུག་ག་ལེ། སེམས་ཅན་ང་ཏང་ཙོགས་སི་མི་ཕལ་པ་གུན་ཟེར་ཏེ་ནོག །ང་ཏང་ཕལ་པ་གུན་ཨི་ང་ཏང་ཨི་འཛམ་གླིང་པེ་ཀ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། ཨི་འཛམ་གླིང་པེ་ཀ་ཡོད་དེ་ནོག་ཀ་འཛམ་གླིང་ཟེར་ན་ཨི་འཛམ་གླིང་བོ་ང་ཏང་འཇིག་གིན་ཆ་ཁན་ཅིག་མ་ནེ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ནེ་མ་ནེ་བརྟན་པོ་མ་ནེ་མེད་ཁན་ནི་ཨི་འཛམ་གླིང་འདུག་ག །འོ་ད་ཁོ་རང་ས་འགུལ་ཡོང་ང་ནོག་ཆུ་ལོག་ཡོང་ང་ནོག ། ད་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡ་ཏེ་པེད་ཁོ་རང་མ་ནེ་འཇིག་རྟེན་ནི་ན་ཅི་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་བརྟན་པོ་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག །ཁང་པ་ཞིག་རྩིག་ནའང་བན་ཅིག་ཞིག་ཆ་ཁན་ཅིག་ཨིན་ནོག །ད་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་བོའང་ཨིན་ན་ཡང་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་འཇིག་ཆ་རུག །པད་ཁོ་རང་ཆུན་ཨིན་ན་པད་ཆུན་ལ་འདུག་ག་མི་རུག །ཟུར་མོ་མ་ཡོང་ཁན་ཅིག་ཨིན་ན་ཁོ་ཟུར་མོ་ཡོངས་སེ་ཆ་རུག །ད་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་ལ་ཡང་ཁོ་རང་དག་ས་པེ་གཞོན་གཞོན་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་རྒས་ཏེ་རྒས་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཆ་རུག ། ཁོ་རང་ཡང་ལྕང་མ་དྲག་པོ་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་ལྕང་མ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ལྡེ་མོ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་མེད་ཁན་ཆ་རུག །ཀུ་ཤུའི་ལྕང་མ་ཞིག་ཡོད་ན་བན་ཅིག་བན་ཅིག་ཀུ་ཤུ་འདྲ་ཟུག་མེད་ཁན་ཆ་རུག །བན་ཅིག་བན་ཅིག་སྐམས་ཏེ་པང་ཅང་མེད་ཁན་ཆ་རུག །སོང་པ་སང་ཨི་ཕི་ལོག་གི་ཅི་ཚང་མ་ཐོང་ཁན་ང་ཏང་རི་ཨིན་འགྲོ་ཁང་པ་ཨིན་འགྲོ་ཡུལ་ཨིན་འགྲོ་ཏེ་ཚང་མ་འཇིག་སྟེ་འཇིག་གིན་ཆ་ཁན་ཅིག་ཅ་ལག་ཅིག་ཨིན་ནོག་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག ། ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཏེ་ཨི་འཁོར་བའི་ནང་ཡོད་ཁན་ནི་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཚང་མ་འོ་ཏེ་བ་བརྟེན་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ཟེར་ཏེ་ནོག །སོང་པ་སང་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཁན་བོ་ཏེ་ཕི་ཡ་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཏེ་ནོག་སོང་བ་ལེ། ད་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཁན་བོ་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་འཁོར་བ་ཟེར་ཏེ་ན་ཨི་ང་ཏང་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་མི་ཚང་མ་འདུག་ས་ཡུལ་ནང་ཁང་པ་ནང་རི་ ཏེ་ཚང་མ་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་གོ་རྒྱུ་ཅིག་ཡང་ཡོད་ཀྱག་སོང་བ་ལེ། འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཏེ་ད་ཏེ་འཇིག་རྟེན་བོ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་ཡང་ཨིན་ནོག །ད་གཞན་ཅིག་འཇིག་རྟེན་ཞུ་བ་ནང་མཉམ་པོ་ཡང་ཁོ་རང་སེམས་ཅན་ལ་འདུག་ག །ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཕལ་པ་ང་ཏང་འཕགས་པའི་གང་ཟག་མ་ནེ་ལ་ང་ཏང་མི་ཕལ་པ་ཡང་ན་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ཡང་པེ་དུད་འགྲོ་སེམས་ཅན་གུན་ ཏེ་ཟུག་ཕལ་པ་གུན་ལ་ཡ་འཇིག་རྟེན་པ་ཞུ་བ་ནོག་སོང་ཨ། ད་འཇིག་རྟེན་པ་ཅི་བ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཁྲུལ་ཏེ་ནོར་ཏེ་ང་ཏེ་ཨི་ཕི་ལོག་གི་ཅ་ལག་ཚང་མ་མ་ནེ་བརྟན་པོ་ཞིག་ཐོང་ང་ཀྱག་ང་ཏང་པེ་ཁོ་རང་ཨིན་ནོག་པ། ད་ང་ཏང་ཅ་ལག་ཅིག་ཅིག་ཞིག་ག་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཚེར་ཀ་ཡོང་ནོག །ཕྲུ་གུ་ཆུན་ཅིག་ག་ཨིན་ན་ཀི་ཏབ་པོ་ཆད་དུ་རང་ར་པེ་ལྡེ་མོ་ཚོར་ཀ་ནེ་པེན་ཅིག་ཆག་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐྱིད་པོ་ཡོང་བ་མ་ནོག་པ། ད་པེན་ཆག་སམ་ཏེ་ཚེར་ཀ་ཅོ་ནོག་པ། ཚེར་ཀ་ཅི་བ་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཞུ་ན། ང་ཏང་ཨིན་ཅེས་པོ་པེན་པོ་པད་ལུས་ཤེས་ཅན་ཅིག་ནི་མ་ནོག །ཁོ་རང་འཇིགས་ཏེ་འཇིགས་ཏེ་འཇིགས་ཏེ་ཆ་ཆ་ཅན་ཅིག་ནོག །པར་པ་ལ་མེད་ཁན་ཆ་ཆ་ཅན་ཅིག་ཆག་ཆ་ཅན་ཅིག་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ཏེ་ཟུག་ཅིག་ནོག །ཁོ་ཆག་ཆ་ཅན་ཅིག་མ་ནེ་པད་མ་ཆག་ག་དུག་སྟངས་ཅི་ཤེས་ནི་མ་ནོག ། ཨིན་ན་ང་ཏང་ང་འཁྲུལ་ཏེ་ནོར་ཏེ་དུག་ག་ང་ཏི་སེམས་མེད་ན་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཨི་བོ་པད་དུག་ཆ་ཅན་ཅིག་དང་དུག་ག་ཨི་བོ་པད་ལུས་ཤེས་ཅན་ཅིག་དང་། ཏེ་ཟུག་ཅིག་ང་ཏི་སེམས་མེད་ན་སམ་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཁྲུལ་ཏེ་ནོག། ཏེ་ང་ཏང་ནོར་ཏེ་ནོག། ཏེ་ཟུག་སམ་གོས་ས་མེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ང་ཏང་མི་ཕལ་པ་གུན་འོ་ད་ཨི་འཁྲུལ་ཏེ་ཁོ་རང་ང་ཏང་ཨི་འཇིགས་འཇིགས་ཨིན་ཡོད་ཀ་ནེ་ཅ་ལག་གུན་མ་ནེ་མ་འཇིགས་ཁན་ཙོགས་ཤིག་དང་རྟག་པ་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་མཐོང་པ་སང་ཏེ་ཟུག་ག་མན་ཀ་ན་དོན་དག་ག་ཁོ་རང་འཇིགས་ཨིན་ཡོད་ཀ་ནེ་སྟན་ཅིག་སོང་པ་སང་འོ་ད་ཏེ་པེན་ནང་ཁང་པ་ནང་ཏེ་ཚང་མ་འཇིག་རྟེན་ཨིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་དུག་ག་ལེ། འོ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་ཨང་ཨིན་ནོག། ཡང་ཏེ་ཟུག་མེད་ན་ལ་ང་ཏང་ཡུལ་སྐྱིད་པོ་ཞིག་ཡོད་ན། ད་ཡུལ་སྐྱིད་པོ་བོ་ང་ཏང་ཡར་ད་ཡར་ལ་མ་ནེ་སྤང་སྐྱེས་ཏེ་ལྕང་མ་ནང་སྤང་ནང་མེན་ཏོག་ནང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་ན། ཏེ་བོ་པེ་སེམས་མེད་ན་ཆགས་ཏེ་དུག་ག། ད་ཏེ་བོ་པེ་ཆགས་ཏེ་ད་པེ་ང་ཏི་སེམས་མེད་ན་ཏེ་བོ་པད་ལུས་ན་སམ་པའི་སམ་པ་ཞིག་ཁོ་རང་བཞིན་ནེ་སྐྱེ་ཡོད་ཀྱག། ད་བན་ཅིག་ག་ཁོ་རང་མེན་ཏོག་གུན་ཡོལ་ཏེ་སོང་སྤང་སྐམས་ཏེ་སོང་དུག་ག། འོ་ད་ལྕང་མའི་གུན་ནི་ལོ་མ་བུ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཆ་ན་ཉམ་པོ་ད་སེམས་མེད་ན་ཨ་ད་ཏེ་སྐྱིད་པོ་བོ་མེད་ཁན་སོང་ང་ལ་སམ་ཏེ་སྐྱིད་པོ་ཅི་ཡང་སོང་ནོག་ཟེར་ན། ང་ལ་ང་ཏང་ཡོད་ཀ་ནེ་པེ་སྤང་ནང་མེན་ཏོག་ནང་ལྕང་མ་ནང་ལོ་མ་ཚང་མ་ལུས་ན་སམ་པའི་སམ་པ་ཞིག་རང་བཞིན་ནེ་སྐྱེ་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་བདག་འཛིན་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་ཏེ་ཟུག་ཞིག་སྐྱེ་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ང་ཏང་འོ་ཏེ་འཇིགས་ཏེ་འཇིགས་ཨིན་ཡོད་ཀ་ནེ་ཅ་ལག་གུན་ལ་མ་འཇིགས་ག་ལུས་ཤེས་ཅན་གུན་ཙོགས་ལ་ཡ་སྟན་ཏེ་དུག་ཁན་སོང་པ་སང་འོ་ཏེ་ཅ་ལག་གུན་ལ་ཡ་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཏེ་ནོག། སོང་པ་ད་ང་ཏང་ཕྱོགས་ནེ་བཤད་ཚུལ་ཅོ་ན་ཏེ་ཟུག་ཅིག་དུག་ག། ཡང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཁོ་རང་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཤིག་དང་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ག་གྲུབ་སྟེ་ཡོང་ཀ་ནེ་ཅ་ལག་ཅིག་དུག་ག་ལེ། ཁོ་རང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ང་ཏང་པེ་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཤིག་ང་ཏང་བསགས་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཅིག་གྲུབ་ཁན་ཅིག་སོང་པ་དང་ད་ཁོ་ལས་པོ་ཚར་ཆ་ན་ཉམ་པོ་ཨི་བོ་ཅ་ལག་པོ་ཚར་ཆ་ནོག་ག། ཨིན་ནའང་ད་ང་ཏི་སེམས་མེད་ན་མ་ནེ་མ་ཚར་ལ་པེ་ལུས་ཤེས་ཙོགས་ཤིག་ད་སམ་མ་ནོག། ཏེ་ལུས་ན་སམ་པའི་སམ་པའང་ཡོད་ཀྱག་སྟེ། ཨིན་ནའང་ཁོ་རང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཀྱི་དབང་གིས་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་ལས་ཤིག་བསགས་ཏེ་གྲུབ་སྟེ་ཨིན་པ་སང་ལས་པོ་ཚར་ན་ཉམ་པོ་ཁོ་འཇིགས་ཆ་ནོག། སོང་པ་སང་ཁོའང་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ནོག། སྤེར་ན་ང་ཏང་དཔེ་བཞག་ན་ཅི་ཞུ་ནོག་ཞུ་ན། སྤེར་ན་ང་ཏང་ཨ་ད་ག་ཟུག་ཅིག་གི་ཞུ་ཆོག་ཞུ་ན། ཨ་ད་ཁར་ཇི་ཞིམ་པོ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡ་ད་དཔེར་ན་རང་རང་ཅོག་ལེཊ་ཅིག་ཞིམ་པོ་ཚོར་ར་འགྲོ་ཅི་ཞིག་ཞིམ་པོ་ཚོར་ན་ཁར་ཇི་ཞིམ་པོ་ཞིག་ཡོད་ན། ཡང་ན་ང་ཏང་དཔེ་ཇུས་ཞིམ་པོ་ཞིག་ཡང་ན་ང་ཏང་ཅ་ཞིམ་པོ་ཞིག་ཡོད་ན། ད་ཏེ་ཅ་བོ་ཨི་ཟུག་གི་བོ་ན་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཁོ་འཇིགས་སེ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 ་ཆ་ནོག། ཡང་ན་ཉམས་སེ་ཉམས་སེ་ཉམས་སེ་ཆ་ནོག། ཡང་ན་ཀུ་ལེ་ཁོ་རང་ཐིམས་སེ་ཐིམས་སེ་ཐིམས་སེ་ཆ་ནོག། དུག་ག། རང་རང་ད་པེ་ཨི་བོ་ལུས་ན་སམ་པའི་ནོག། ཏེ་ཨིན་ན་ཁོ་ཉམས་སེ་འཇིགས་སེ་འཇིགས་སེ་ཐིམས་སེ་ཆ་ནོག། ཁོ་ཀུ་ཤུ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡོད་ན་ཨི་ཟུག་པ་བོ་ན་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཁོ་པེ་ང་ཏང་ཁོ་རུལ་ཏེ་རུལ་ཏེ་ཆ་ནོག་པ། ཁོ་ར་སྐམས་སེ་ཆ་དང་རུལ་ཏེ་ཆ་དང་ཏེ་ཟུག་ཅིག་ཆ་ནོག་པ། ཅི་བས་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ཁོ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཀྱི་དབང་གིས་ཏེ་ཟུག་འབྱུང་ཁན་ཅིག་སོང་པ་སང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཀྱི་དབང་གིས་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་ལས་བཟང་པོ་ཞིག་ཆུན་ཅིག་བསགས་ཏེ་ཏེ་ཟུག་གི་དབང་གིས་འབྲས་བུ་སོང་པ་སང་ལས་བཟང་པོ་ཚར་རེ་ཚར་རེ་ཚར་རེ་ནང་ཨིན་ན་ཀུ་ཤུ་ཁོ་ར་ཏེ་ཀུ་ཤུ་ག་ཟུག་ལས་ཤིག་ག་བརྟེན་ཏེ་གྲུབ་སེ་ཡོད། ཏེ་ལས་པོ་མ་ནེ་ཁོ་རང་ང་ཏང་པ་ཚར་ཅེས་མ་ནེ་མེད་ཀ་ན་ཨན་ལི་མི་ཊེཌ་ཅིག་མེད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཁོ་ར་ལས་པོ་ཚར་རེ་ཟིག་གི་ཀུ་ཤུའང་འཇིགས་སེ་ཆ་ནོག། སྤེར་ན་ང་ཏང་ཁང་པ་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ན་ཁང་པ་མ་ནེ་དྲག་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ཁང་པ་མ་དྲག་པོ་ཞིག་ཅོས་སེ་ཀྱག། ཏེ་ན་ཁང་པ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོད་ཁན་བོ་ཁོ་འཇིག་རྟེན་ཞིག་ཨིན་ནོག། ཅི་འཇིག་རྟེན་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཤིག་གི་དབང་གིས་ཁོ་ཁང་པ་བོ་གྲུབ་སོང་། ད་ལས་པོ་ཚར་རེ་ཚར་རེ་ཚར་རེ་ན་ཁོ་ཁང་པ་བོ་ཞིག་ཨིན་ཞིག་ཨིན་ཞིག་ཨིན་ཆ་ནོག། སོང་པ་སང་ཁང་པ་བོ་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཏེ་ནོག། སྤྱིར་བཏང་ནེ་མི་མང་ཆེ་ཐུགས་བསམ་སལ་སྟངས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཨི་ཕི་ལོག་གི་ཅ་ལག་ཚང་མ་འཇིག་རྟེན་ཙོགས་ཤིག་དུག་ག། ང་ཏང་འོ་ཏེ་འཇིག་རྟེན་པེ་ན་དུག་ཁན་བོ་སོང་། ཕི་ལོག་གི་ཨི་ཅ་ལག་ཚང་མ་ཁང་པ་ཨིན་ནང་རི་ཨིན་ནང་ཡུལ་ཨིན་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ང་ཏང་འཛམ་བུ་གླིང་ཁོ་རང་པོ་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཏེ་འཇིག་རྟེན་འཛམ་གླིང་ཟེར་མི་རུ་བ་ལེ། འོ་ཏུ་ཅི་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་མི་ཕལ་པ་གུན་དུག་ག་ལེ། ཀ་བོ་ཕལ་པ་གུན་འཁྲུལ་ལད། ཀ་ཕལ་པ་གུན་ནི་སམ་མ་ནོག་གི་འོ་ད་ང་ཏང་མེ་མེ་མ་ནེ་མེ་མེ་གུན་གྲོངས་སེ་གྲོངས་སེ་མེད་ཀྱག། ང་ཏང་ཐོ་རེ་ཞིག་ཤི་ཡ་ནོག། ཨིན་ན་ཨི་ཁང་པ་གུན་ལུས་ཤེས་ནོག་པ་ཟེར་ཨིན་ཅིག་གི། ད་ང་ཏང་ཟེར་ནོག་པ། སྤེར་ན་ང་ཏང་ཟེར་ནོག། འོ་ད་ཨི་རི་གུན་ནི་མ་ནེ་སྔན་མ་ནེ་ཡོད་ཁན་ཨིན་ནོག། མ་ནེ་ཁོ་རང་འཇིག་ཤེས་མ་ནེ་འགྱུར་བ་མ་ནེ་ཆ་ཤེས་མ་ནེ་མེད་ཁན་གུན་ཙོགས་ལ། དུག་ག་ཨི་རི་མ་ནེ་སྔན་མ་སྔན་མ་ལོ་མ་ནེ་མང་པོ་ནེ་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་ཤི་ན་ཨི་བོ་ལུས་ས་ནོག་པ་ཟེར་ཨིན་ཅིག་གི། ང་ཏང་ཞུ་བ་མི་རུག་པ། འོ་ཆུ་ཆ་ནའང་ཟམ་པ་ལུས་གོས་པ་ཟེར་ཨིན་ཅིག་གི། ད་དོན་དག་པོ་ཏེ་བོ་ནོག་གི། ང་ཏང་ཨི་གུན་ལུས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་མི་གུན་ཤི་ཡ་ནོག་ཏེ་ཨི་གུན་ལུས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ། སོང་པ་སང་ཨི་ང་ཏང་འཁྲུལ་ཏེ་ནོག་ལེ། ཅང་ལུས་ཤེས་མེད་ཀྱག། ཁོ་རང་ཀ་ཅིག་ཀ་ཅིག་ག་དོ་མི་ནཊ་ནང་སེ་ཀེན་ནང་ཁོ་འགྱུར་བ་ཆེནཇ་ཁོན་ཅིག་སྔན་མ་སྔན་མ་འཇིགས་སེ་འཇིགས་སེ་ཆ་ཀྱག། ད་ང་ཏང་ཀུ་ལེ་མ་ནེ་མིག་གི་མ་མཐོང་ན་ཡང་འཇིགས་སེ་ཆ་ཀྱག་ལེ། ང་ཏང་ལྕང་མ་ཞིག་ཡིན་ན་ལྕང་མའི་མདུན་པ་ཟུག་ག་ལྟ་སྟེ་ཡོད་ན་ང་ཏང་ལྕང་མ་འགྱུར་བ་ཆ་མཐོང་མ་ནོག་སྟེ། ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ད་པེ་ཀུ་འགྱུར་བ་ཆུན་ཆུན་ང་ཏང་ད་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་མ་ནེ་མ་ཆ་ག་ཙོགས་ཤིག་མཐོང་སྟེ་ཡིན་ན་ཁོ་ཆ་ཀྱག། སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་ཟུག་མགྱོགས་པ་ཆ་ཀྱག་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་བཤད་ན། སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་ག་མ་ནེ་ཁོ་འགྱུར་བ་ཆ་ཅེས་པོ་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཊའིམ་མ་ནེ་སི་ཊོབ་མ་ནེ་མ་ཆ། ཊའིམ་ཅིག་མ་ནེ་དུས་མ་ནེ་མ་འགོར་ར། ཁོ་འགྱུར་བ་ཆེན་འགྱུར་བ་ཆེན་འགྱུར་བ་ཆེན་ཡིན་ན་ང་ཏང་མཐོང་ང་མ་ནོག་པ། མ་མཐོང་པ་སང་ལྕང་མའི་མདུན་ལ་འདུག་ན་མ་ནེ་འགྱུར་བ་མ་ཆ་ག་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་མཐོང་ང་ནོག་སྟེ། ཡིན་ན་ཡང་ཐུགས་བསམ་སལ་ན་ཟླ་གཅིག་གི་སྟིང་ནེ་ལྕང་མ་འགྱུར་བ་སོང་སྟེ་ཡོང་ང་ནོག། ད་ཟླ་གཅིག་གི་ནང་འགྱུར་བ་མ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཅིག་སོང་སྟེ་ཡོང་ན། ད་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་ཞིག་གི་མདུན་ལ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཨ་མ་ལེ་མདུན་ལ་ཡ་ཕྲུ་གུ་ཞིག་ཡོད་ན་ཨ་མ་ལེ་ཡ་ད་ཀུ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་མདུན་ལ་འདུག་ན་རྒས་མཐོང་ང་མ་ནོག། ད་མ་འདུག་ག་ཕི་ལོག་ཅིག་ག་སོང་སྟེ་ཡང་ཡོང་བ་ཡོང་ན་ཨོ་མ་ཧྲ་ཏེ་རྒས་སྟོག་ག་ལ་བསམ་ཅེས་མཐོང་ཅེས་མ་ན། ཨོ་དེ་ཟུག་གི་མཐོང་ང་ནོག། ལྕང་མ་བའི་མདུན་ལ་ཞག་དང་བསྟན་འདུག་ན་ལྕང་མ་ཆེན་མོ་ཆ་ལ་མཐོང་ང་མ་ནོག། ལྕང་མ་བོ་དེ་རིང་ལྟ་སྟེ་ན་ཡང་ཟླ་གསུམ་བཞི་ཞིག་སྟིང་ནེ་ཅིག་ལྟ་ཡོང་ན་ཨོ་ཆེན་མོ་སོང་སྟོག་ཟེར་ཏེ་མཐོང་ང་ནོག། ཆེན་མོ་བོ་ཁོ་ཞག་དང་ཆ་ཀྱག་པ། དེ་རིང་མི་ཊར་གཅིག་ཆེན་མོ་སོང་སྟེ་ཡོད་ན། ལོ་ཁ་ཅིག་གི་སྟིང་ནེ་མི་ཊར་གཅིག་ཆེན་མོ་སོང་སྟེ་ཡོད་ན། དེ་མི་ཊར་གཅིག་པོ་ཟླ་12་ཟེར་ན་ཁོ་རང་མི་ཊར་ད་སེན་ཊི་མི་ཊར་ཙམ་ཆ་ན་ཁོ་རང་སེན་ཊི་མི་ཊར་བརྒྱད་དགུ་རིག་ཁོ་རང་ཟླའི་ནང་ཆ་ཀྱག་ཆེན་མོ། འདུག་ག། དེ་ཟླའི་ནང་ཆ་ག་ནེ་སེན་ཊི་མི་ཊར་བརྒྱད་དགུ་ཞིག་ཆ་ན། ཁོ་རང་ཉི་མ་གཅིག་གི་ནང་ཡང་ཁོ་རང་ལྟེ་བ་པགས་པའི་ཡང་ཁོ་རང་ཆ་30་ཞིག་0.30་ཡིན་ནང་ཅི་ཡིན་ན་ཡང་ག་འདི་པེ་དེ་ན་ཚག་ཅིག་ཆུན་ཆུན་ཆུན་ཆེན་མོ་ཆ་ཀྱག་ཞག་དང་དེ་ང་དེ་མཐོང་ང་མ་ནོག་པ། མ་མཐོང་ང་ང་ཏང་འཁྲུལ་ཏེ་དེ་པེ་ཁོ་རང་ལུས་ཤེས་ཙོགས་ཤིག་ང་དེ་བསམ་པ་བཏང་ང་ནོག་སོང་མ། ཨི་ཕི་ལོག་ག་ཁང་པ་ཡིན་ནང་འདྲ། རི་ཡིན་ནང་འདྲ། གཙང་པོ་ཡིན་ནང་འདྲ། ད་རྡོ་བ་ཡིན་ནང་འདྲ། ཕོ་ལོང་ཡིན་ནང་འདྲ། ཡུལ་ཡིན་ནང་འདྲ། པ་དེ་ལུས་ཤེས་ཤིག་བསམ་པ་བཏང་ནོག་སོང་མ་ཙང་ང་ཏང་མི་ཕལ་པ་ཀུན་འཁྲུལ་ཏེ་ཡིན་ཀྱག་དེ་ཙོགས་ལ། ཡིན་ཅེས་འཇིག་ཅེས་ཡིན་མཁན་ལ་ཡ། མ་འཇིག་ག་ཞིག་ལུས་མཁན་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ག། འོ་དེ་སོང་པ་སང་ད་དེ་འོ་སོང་པ་སང་ང་དེ་ཚིག་པོ་ཡ་འཛམ་གླིང་པོ་ཡ་ང་ཏང་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ན་ད་ཅི་ཟེར་ཀྱག་ད་ཨརཐ་ཟེར་རད་ནང་འདྲ་ཝོལཌ་ཟེར་རད་ནང་ལ་ཅི་ཟེར་རད་ནང་དེ་བ་ང་དེ་ནང་པའི་ཆོས་ནང་པའི་ཚིག་པོ་མ་དྲག་པོ་སྤེ་ར་ཡུལ་ཤུ་སྟོན་ནོག། ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ཟེར་མི་ར་ང་ཏང་ཨི་ཏུ་འོང་ཅི་ཟེར་ཕན་ནོག། ཨི་ཚང་མ་པའི་འཇིག་རྟེན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་དོན་དག་ཅི་ཟེར་ནོག་འཇིག་གིན་འདུག་ག་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ། འདུག་ག། ད་རི་ཁང་པ་ཡུལ་ཚང་མ་འཇིག་རྟེན་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཡུལ་ཚང་མ་མ་ནེ་བརྟན་པོ་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཁོ་རང་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་ག་འཇིག་གིན་ཆ་ནོག། མི་ནཊ་མི་ནཊ་ན་ཁོ་རང་འགྱུར་བ་ཆེན་ཆ་ནོག། ཉམས་སེ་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 ཆ་ནོག་ཡང་ངན་བ་ཡིན་མཁན་པོ་ཁོ་རང་མེད་མཁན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 ་ཀུ་ལེ་མེད་མཁན་འགྱུར་ན་འོ་དེ་ཟུག་གི་ཆ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཤད་དེ་ནོག། སོང་ང་ལེ་འཇིག་རྟེན་ཟེར་མཁན་པོ་ཕལ་ཆེར་དེ་ཟུག་ཆེ་ནོག། ད་ཡང་ཁ་ཐོག་ག་ཆོས་ཟེར་ན་ཁ་ཐོག་ག་ཟེར་ན། ད་ཁོ་རང་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་གི་འཇིག་པའི་ད་གང་ལྟར་ད་འཕགས་པའི་ལམ་ཀུན་ལ་བཤད་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་འཇིག་རྟེན་མན་ནོག་ཞུ་དུས་ཅི་ད་ཁོ་ཅིག་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་གི་ཅིག་འཇིག་སྟེ་ནོག་སྟེ་དེ་བ་ཡང་དེ་བོ་འཇིག་རྟེན་སྦྱར་ན་མཉམ་པོ་གཉེན་པོའི་འཇིག་པ་མན་ནོག་ཟེར་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་དེ་ཟུག་ཡིན་ནོག། ང་ཉོན་མོངས་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཁོ་གཉེན་པོའི་འཇིག་བྱེད་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། འཕགས་པའི་བདེན་པའི་འཕགས་ལམ་ཀུན་འདུག་ག་ལེ། སངས་རྒྱས་སི་སེམས་ཀུན་ང་ཏང་འགྱུར་བ་ཆ་ཤེས་ཡོད་ཀྱག། མེད་མཁན་མེད་མཁན་ཆ་ཤེས་ཡོད་ཀྱག་ནི་ཉམས་ཆ་ཤེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་ཟུག་མེད་ཀྱག། དེ་བོ་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་མན་ནོག། འོ་ན་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་གི་ཁོ་རང་འགྱུར་བ་ཅིག་ཆ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་སྐད་ཅིག་སྐད་ཅིག་གི་འགྱུར་བ་ཅིག་ཆ་ཀྱག། ཡིན་ནའང་ཉམས་སེ་ཆ་ཅེས་དང་མེད་མཁན་ཆ་ཅེས་དང་དེ་ཟུག་ཆ་མ་ནོག། ཁོ་རང་དེ་བོ་ཡང་གཉེན་པོའི་འཇིག་པ་མ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་འཇིག་རྟེན་མན་ནོག་ཟེར་ཆོས་ཟེར་ན་ཡོད་ཀྱག། ད་དེ་ཟུག་ནང་འབྲེལ་ཏེ་ཉི་མང་པོ་ཞིག་མི་ཞུ། ཁ་གྲངས་འཇིག་རྟེན་ཞུ་མཁན་པོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཐུགས་བསམ་སལ་ལང་། ཁོ་རང་འཇིག་རྟེན་ཡོད་འཇིག་རྟེན་ཆ་མཁན་ཅིག་མེད་མཁན་ཆ་མཁན་ཅིག་ཉམས་སེ་ཆ་མཁན་ཅིག་དེ་ཟུག་གི་རང་བཞིན་སོང་པ་སང་འཇིག་རྟེན་ཞུ་མཁན་པོ་ཞུ་ཟེར་ནོག། འོ་ཡ་ཞུ་ལེ་ཞུ།